Chairman thuketa, puo sekecü kemha, October, yo mekie puo no, vono vo yo ser kesü kicü, uko associate pastor Viren Tohana, khonuko, Attariya ro, Far West Nepal, uko mission field süro sü vokecü sütuo. Attariya Far West Nepal süro sü, uko mission mhatho thukecü, tocie nie kena no, kere ser no, vono vo, tsü, tocie nie kena no, mekie pengou ki puo, uko thuo vo ta zhükecü süsü thule. Mu hana vokecü ro, vono vo, uko mission, loko puo, uko fellowship thuo no bakecü, uko süko sü, tethu se, süko sü, vono vo, kepfhü sü, mu puo ko ze kesekecü süsü thuo. Balmi, kecü fellowship hiro hi, vono vo, kemele, puotho, süko sü ze vono, kepfhükecü sü thuo. Balmi fellowship hiro hi keta sa, uko, kida, kemelemi kida, uko keze no kepuotho ba, uko piphrümi, mimia kie sero, uko member mimia kie sero ba. Zülo pfhüke, uko mia kere pengou ba, mu hiro hi, Tularam, süsü puo no, uko, kepfhü süsü phu no, tekie no bakecü sütuo. Hiro hi Balmi fellowship hi keta sa, Attariya, süro sü no, kilometer kerü puo, kemecie, kecü, tethu süro sü no, uko vono vo, kepfhükecü sütuo. Mu hana tsüyo vokecü tuo ki, vo hiro, kemelemiako zo shie se kepfhü mu, uko, associate pastor, reto puo no, kemelemiako zü pese, uko ze kezashü, mu uko mha kile, puo zo shie, uko no bakecü sütuo. Kenau keta sa Bandagara, kecü tethu hiro hi zo shierei, la vono vo hana kepfhükecü süsü thuo. Bandagara hiro hi keta sa, uko kemelemi kiko se bakecü süsü thuo sü. Mu kiko se bakecü doro, uko piphrümi mia kerüchie da bakecü süsü thuo. Uko piphrümi mia kerüchie da. Mu zülo pfhükecü, uko mia sero ba. Mu uko hi zü no, keze no fellowship thuo no, ukemenupfü esra kecü, uko süsi ngo kecü thuo. Bandagara hi keta sa Attariya no tala vokecü, kilometer kere thena puo, kemecie kecü, tethu puo, süsü. Mu uko, voketa tuo ki hana ikeketa tuo ro, uko associate pastor Marhi süsi pese khashü bakecü, uko vi sü ba no tsü no Marhi keba, sü tethu hi sa Bandagara süta, sütate. Mu hiro hi zo shierei Chabilal, Manjali hi puo no kepfhü süsü phu ba, mu hiro zo shierei uko associate pastor puo no, ukemenupfü zü süsü pese no, uko ze keza kecü sütuo, mu uko zo shierei, uko no sü kecü süsü thuo we. Kedipuo keta sa, seu keta sa, Kapal Pani, kecü süsü ba. Mu Kapal Pani hiro hi keta sa, uko kemele kiko, uko kiko süsü sero bakecü sütuo. Mu piphrümi, uko mia sere kena, keze no, ukemenupfü esra kecü sütuo. Zülo pfhüketa, uko mia kerüchie sero ba. Mu Kapal Pani hi keta sa, Attariya no ta vokecü kilometer mekie kena süsü bakecü sütuo. Mu hiro hi Tek Bahadur hi puo no uko kepfhü süsü phu bakecü sütuo. Tsüyo hana hiro hi vo so kecü süsü thuo mote. Uko puja puo ko puo ze keseketa la, süla vo mota, süla tuo so yoko, süko sü phu vokecü tuo ki sü, vokecü puo kere ni keta la sü vo ketho mote. Kedipuo keta sa Doti, kecü tethu hiro shie, uko fellowship süsü phu di no ba. Doti hiro hi kemelemi ki pengou süsü ba. Mu kemelemi ki pengou keba doro, uko piphrümi mia mekie kena, keze no ukemenupfü sü ba. Uko zülo pfhükecü mia kerüchie se süsü bakecü sütuo. Mu hiro hi Attariya no vokecü kilometer mia hepengou pengou süsü bakecü sütuo. Mu kilometer hepengou pengou süsü gari no ta vo do, mu gari no mo vokecü, uko ba vo do da, hiro hi la chota, süsü tala vo, vo mo sükecü, süsü ngokecü sütuo. Hiro hi vo se ba, ushie puo to sa keta la no, süsü tsüyo vo reta kecü sütuo la, süla vokecü sütuo mote. Hiro hi zo shie Dil Bahadur Ghati, hi puo no, uko kepfhü, süsü fellowship süsü phu bakecü sütuo. Pengou keta sa Dialect Fellowship kecü hihi. Dialect Fellowship hiro keta sa uko kemele kiko mia thena, ba no keze no kemenupfü sü a, mu uko mia mekie thena, uko piphrü mia mekie thena süsü ba, zülo pfhükecü uko mia kerüchie thena süsü ba. Mu hiro hi keta sa Attariya no hiro vokecü kilometer ka se no he thena puo süsü bakecü sütuo. Mu vo hiro hi zü sa Hiraj Sahi kecü hihi puo no uko kepfhü fellowship süsü phu bakecü süsü thuo. Mu hie zo shierei, tsüyo süsü vo zo kecü si thu mote, üshie uko tuoko puo mu, uko ze kepfhükecü toro, uko hieko hi pese kezakeshü thushü. Süsa Attariya, uko hi pese center puo thuno, uko mission center puo thuno, uko hi no yopuo thuo kecü sü thu. Mu hie rei ketasa, Mankumar, mu Srijana, Onaene, uko kepfhü hi puo ba. Kepfhü hie rei uko kiko kerü, süsü keze no kepotho no kemenube shü ba. Uko piphrümi, mi hedai da, uko süsü bakecü süsü thu. Mu tsülo phuke, uko mi mekie pengou süsü tsülo phulie no ba. Uko kinu shie kecü, uko tekhu tela, Sunday tela tho süsü, ke uko fellowship kekikecü bakecü, hieko hi metü zo shierei, vo uko Attariya ro kepfhü kecü pie süsü puo. Mu vo Attariya ro kepfhü no, sütosü Niepuu we Lord Supper, süsü kha pese, kese no, kepotho no yopuo thuo la kecü sü puo. Mu a na vo kecü to hi no hi, vo uko kekhu tela, süsü so kela, uko zo shierei, ko vo, cho kecho vo zo mo le, üshie kemenui kebako, vo uko hako keze no kepotho. Mu hi to hi, hi donu, Sunday donu, yo kemenunu tsü süsü pese kezashü, kezashü, tso sü le bu zo kemo, Niepuu we süsü keseshü. Mu uko zo shie, uko no se bakecü, süsü pese keza bakecü süsü thuwe. Puoto meter uko vai ta bakecü, puoto meter uko la cho bakecü. Mu uko dzü zo shierei, uko tezhü bakecü. Uko la kemenunu dzü kevi süko si keza ba ru kecü süsü pese uko ki pu ba. Süla uko la mha kevi thu, uko la cho bakecü kemha. Vo ketuo toro uko zo shierei, uko la cho ba di kecü süsü pese kezakeshü thushü. Süsa Nepalimia ketasa, kelokeshü, Jai Masih süsü pese hau kelo ha kecü sü thu mu. Vo liro keba, kemelemiako mete sü ro, Jai Masih süsü pese vo, o piphrümiako mete zo shierei, kelokeshü süsü thuwe. Kemenunu bo, jo pese, uko mia puopuo kecü, mete zo shierei, pila keshü süsü thu nu tha. Mu kemenunu puoto kevi mu cho khula sü ketasa, uko piphrümiako, o tho keki kecüko zo shierei, khonuko, tha kemelemiako, di kemhano, kemenunu yopuo thu mu, di kemhano, ba shi kecü, kho süko sü phu sü no, tejo mo lu tha kecü süsü pese, kezakeshü süsü thusa ho.